«Вифлеем кизили» спектакльлэн инлыкез — Утисьлэн музъем вылэ лыктэмез. Кылчинъёс иворто Инмарлэн вордӥськемез сярысь. Вож нунылы йыбырттыны лыкто пудо возьмась но куинь волхвъёс. Иудей царь Ирод выль эксэйлэсь вордӥськемез сярысь тодыса, Вифлеемысь вань нуныосты быдтыны косэ. Но Иродлэн кырсь малпанэз уг быдэсмы, сое кулон ворме. Та Библиысь учырез трос выжы калыкъёс вертеп амалэн возьматӥзы ини. Табере со удмурт кылын но пуктэмын. Спектакль чакламын покчи нылпиослы, соослы валамон кылын возьматыны Христослэсь асьме музъем вылэ лыктэмзэ. Мед валалозы шуыса, мукет синмын мед учкозы. Удмурт кылын кылӥськод ке, со мукет сямен луэ восприятие. Спектакльын чузъясько удмурт калык но черк кырӟанъёс. Соос пыр покчи учкисьёс быгатозы валаны Инмарлэсь котькуд калыклы юрттыны дась луэмзэ, сюлэмынызы басьтыны христианство осконэз. Как говорил ещё апологет Тертуллиан, душа по природе христианка. И те истины о сотворении мира, те истины о Боге, которые есть в человеке, они же заложены в нём самим Творцом. Батюшкалэсь малпанзэ азьланьтэ тодмо тодосчи, фольклорист Татьяна Владыкина. Христианство адямиез лулпуш чылкытлыкез сярысь малпаськыны косэ, шуэ со. Выжы осконлэн со инъетэз, шуи мон, кышкан гинэ. Тани вот инкуазь кужымъёс, соос кышкытэсь, Инмар, соосты сӥлы карыны кулэ. Но кыӵе тынад лул-сюлэмыд, пушкыд, отын, конечно, со тоже вань культураын. Но татын вань сыӵе палыз-а, мар-а шуод, сыӵе люкетэз, сыӵе буёлэз, кудӥз сётэ адямилы аслэсьтыз пушкысьтыз кырсьсэ поттыны. Со куке со сётэ солы оскон: тон адями, но тон быгатӥськод аслэсьтыд сьӧлыкъёстэ валаса, со чылкытатӥськыны но азьлань мыныны. Утисьлэн дунне вылэ вордӥськемез сярысь Библиын гожтэм чуръёсты вашкала дауръёсысен ик нылпилы валамон карон понна вертепъёс пуктылӥзы. «Вифлеем кизили» спектакль но нылпиослы чакламын. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.